Sòm 16. A Bondié, Senyè, mwen ka mandé'w pwotéjé mwen, paskè sé anba'w mwen ka twouvé pwotèksion. Mwen ka di, Senyè, sé ou ki sèl mèt mwen ni, tout bonè mwen adan'w. Mwen ka pran plézi rété pami moun ki ka sèvi Bondié, paskè yo ni valè pou mwen. Men moun ki ka alé adowé an lòt mèt, sé traka yo ka chèché pou kò yo. Mwen pa ka mété mwen adan sé jan dè sakrifis-taa, é sé pa mwen ki ké nonmen non sé idòl yo a. Bondié Senyè, sé ou ki tout lavi mwen. Sé ou ki ka ba mwen tou sa ki bon pou mwen. Tout lavi mwen an lanmen'w. Sé ou ki fiksé tout limit an lavi mwen, é sa sé an bèl éritaj. Mwen ka béni non Senyè a, paskè i toujou ka konséyé mwen, é menm lè mwen ka dòmi, i ka mété limiè adan lèspri mwen. Zié mwen toujou ka rété anlè Senyè a, ayen pé pa fè mwen trilbiché, paskè Bondié la épi mwen. É sé pou sa tjè mwen kontan menm, tout nanm mwen anvi chanté, lèspri mwen an pé. Ou pé ké lésé mwen tonbé dan lanmò. Ou pé pa pèmèt ki sèvitè'w ki fidèl pouri adan an kavo. Ou ka fè mwen konèt chimen ki ka mennen adan vré lavi a. Mwen ni lajwa an tjè mwen, paskè ou la épi mwen, Senyè. Sé an bonè ki pa ka fini piès lè mwen koté'w.